Viral rekaman suara diduga Agus Ririmasse bakal boikot wisata Negeri Rutong. Rekaman suara diduga Sekretaris Kota Ambon, Agus Ririmasse, viral di media sosial pada Jumat, 2 Agustus 2024. Rekaman suara berdurasi 1 menit 42 detik itu diunggah akun TikTok @jwred8. Dikemas dalam bentuk flyer dengan kolase foto Agus Ririmasse dan Raja Negeri Rutong, Reza Valdo Maspaitella. Juga tertulis keterangan foto, Agus Ririmasse akan boikot wisata Negeri Rutong. Dalam rekaman itu, sosok diduga Agus mengancam bakal memboikot wisata di Negeri Rutong jika perolehan suara tidak sesuai harapan. Diketahui Ririmasse tengah maju Pilwakot Ambon, dia menggandeng Novan Lim sebagai wakilnya. Hingga berita ini ditayangkan, Agus Ririmasse belum merespon konfirmasi dari tribunambon.com. Diketahui rekaman suara tersebut diposting oleh akun @jwred8. Diduga akun bodong yang baru dibuat untuk menyebarkan rekaman suara tersebut. Pasalnya, postingan dari akun @jwred8 hingga saat ini hanya berisi dua konten yang hampir serupa terkait rekaman suara yang diduga milik Agus Ririmasse. Postingan tersebut kini sudah ditonton sebanyak 120 setengah. Bisa. Begini, sebenarnya bisa unggul, cuma ada hitung saja nih. Kenapa? Nah, berarti itu belum tahu orang tua mau arah ke mana nih, Pak? Beta hanya mau bilang, Rutong seng pilih beta dong rugi. Seng menurutkan dari Tuhan, Wali Kota Ambon 2024, Agus Ririmasse. Kalau Rutong hanya setengah 300, seng pilih beta, Galunggung ambe beta. Beta di Galunggung deng di samua kampung muslim itu samua Agus Ririmasse sekarang. Karena seluruh ulama semua tu sudah berkita ke beta. Pemilih Batu Merah saja tu 70.000 lebih. Tapi jang harap kalo katong jadi trus proposal atau minta bantuan, itu rutin tu beta 5 tahun ni kasi clear, kasi stop. He, politik ni kan itam-itam, putih-putih, seng bisa abu-abu. Se kasi apa par beta, beta kasi apa par se, itu kan. Ini beta urus beta pung diri, beta bukan urus orang lain. Nah, beta seng mau ditipu-tipu oleh orang-orang, seng mau. Saatnya beta keluarkan beta punya seluruh kemampuan, nah, yang selama ini beta jadikan orang, terus sekarang beta mau jadikan beta pung diri sendiri. Sampe kalu Rutong beta kalah di Rutong, Pak, dong punya promosi pariwisata lewat pemerintah kota, beta kan. Dong langsung sendiri sa, orang mau datang. Tapi kalu lewat pemerintah kota lalu kasi tunjuk kalu ke Rutong, nanti kita ke Rutong, beta bilang seng, Rutong seng, ada tempat lain. Lo beta ada Timur Selatan lo. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.